Cang shi Mangso da kyeju ri chung goo kaid ze ngoid. Akha na kyeju bye su la ba na su nyid ri kyid da da phong byu yi yo da gi Mangso mungdang teigkyo teigshe loo akhyang a yo yo yu ze, atho' di kyeju boi so kaid ze ngoid. Moo gi phong we' la gu lang yo ngoid da, hoo su yhem moo kyid da myid phoo yi yo akha na Mangso da mungdang ri kyid yhem yu loo wa, kyid mungdang ri ngab kyo loo wa ze ngoid. Thu loo mungdang azun ub tse sem azo da tse kyo moo da tse nyid ri ngo ngab loo ze ngoid. Nanu gi shi voo gug zoo yham shi loo u ri shi voo yham pui koid gi za bi kham moo sug shi voo shi kham moo nanu yham yu da ayo ngoid da byangan khyab ri zain pui ri koid gi, zain zain he pui sem ja ri nanu jang moo yu gi yi da ngai nanu da aseing Mangso ngoo ri re noug ku byid ya shid ri nga jang ri cha go tso' loo gi, chung ngoo mungdang azein ngoo tse azo ub tse sem ri nga ze ngoid. Kyeju boi so khyo jam gi ngoo ri phau tad ngoo sha ze ngoid. Nga da dang tang kyo bang ta ngai moo ri ngoo gi gyang gyang nyang khyo yu a ze ngoid. He da mungdang ri abin ma yang to' loo gi yhem yu loo bein shang, mungdang dang u lem gi lai loo bye da khyang moo nyid su yu loo kyeju chung nyid bein shang da mungdang dang u lem yo' ta gi yhem yu loo bein shang. He da byangan lha moo khyad, November lha moo khyad ngoo pyo khau yu ze yo' yo kyu yo kha bye ze yo ta yang di kyid de da myi bo tung zo la khe de myu yi Mangso kyeju ri chung ngoo nyid bein shang. He da ayo akhyang gi nyang pho phyi be moo cho' phyi' cho yo moo da tsung da zain tsung shid loo da shi voo shi len gug zoo gug shi yham yu gug sug zoo da akhyang ayo ngoid nyid pe' da hoo su yhem moo yi mi nhig lem moo gau yid da ze nyang khyo nyang boi nyid ze ri yo kham yu ze ngoid. Hoo su yhem moo Phai aseing Mangso da kyeju ri myi boi tso loo mungdang yo' ta gi yhem yu loo bein shang, kyid mungdang moo yu kaid u ri Israela byu myu yi gi Mangso da thang chad to da mungdang yo' ta gi kang so du da khyo ri loo myang nyid ze ngoid. Israela byu myu yi da zain kun da akhyang ayo ri Mangso shi khun moo yu wa nga pui myu sho' ja bo nyid da ze loo myang nyid ze ngoid. Hau myu sho' jang moo akhi nyang ju nyid be da byangan lha moo khyad, November lha moo khyad ri nyanu nyang da tsung da zain zoo loo lung khang loo yo yu da gug chad ma shi, shi voo shi len da nga ze ri cang shi, Phai aseing Mangso kyeju be yi moo cho gi yo kham yu ze ngoid ga loo Mangso shi khun moo cang shi ye u she tsun to loo da pui koid loo ze loo myang nyid ze ngoid. Hoo su yhem moo nyanu tung zo byu myu yi ngoid sho' loo bye lai loo da da tsung da zain hang we' hang myang kang so du da khyong khyo moo zoo loo yo loid bye loo yo zoo om doi om myo' loo yau khe khyo aca ca moo he byangan lha moo khyad yo ju sho' Mangso khi she u she loo da kyeju ri myi so loo Mangso shi khun moo tso loo kyeju chung nyid shang yin bi kaid noug so ngoid. Tso loo kyeju chung da khyo ri dang du yo a da len teig noug kaid so ngoid. Lai loo da zain len da khyong khyo sho' zain khau ri England mung moo, Europe mungdang moo len khau da myi phoo ayan yi America mungdang khyo ye loo a go. America mungdang moo ju da akhyang ayo ri Indian sayan thu byu myu yi yo nyanu nyang ye shau go loo hau jo yo, cang shi tsung zoo tsung shug zoo zoo shug kang so yo loid byu yi loo nang da kyeju ri nyanu nyang myi jang moo yo yu da ri cang shi Mangso ri shi tsun to u she kyeju chung boi koid loo da khyo akhi nyi mawmi shindan moo yo myang ngab yu nyid so ngoid. Akhi nyi gi America mungdang moo gi mawmi tho' moo ce khi ce shang la gi nyang pyo da mungdang ye bu nyid ze ngoid. The ne ne teig noug da un ze, sang su byu yi gi shi khyo ye loo shi moo lai loo da akhyang ayo ri yo zoo khang loo yo loid bin loo kang so du loo da khyong khyo ri Mangso ri kyeju chung nyid da ze gi nyang yo' khyen nyid da ze ngoid ze yin bi noug ze ngoid. Je mungdang mo thang chad su mo yu kai wu ri, Dawi da kangso du khyo khyo ngo yen yu shang ung ze ne te no kai ze ngoi. Dawi gi nyang nge shi da akhyang ayo nyang yang jung lo ge Mangsoo ri jeju chung nyi da khyo ri lo myang nyi ze ngoi. Nyang da yimi nug lem mo khayi yoʼ khe ngo sho lo we. Mangsoo ri kha ne me ashe be, jeju chung da khyo kue nyi ze lo myang nyi ze ngoi. Ho su yi mo Mangsoo gi nyang ri nyang thang da kho khang akho akhang jeju chung shoʼ ri, Mangsoo gi man bi da khyo ri lo myang da ze ngoi. Dalen Samuela ajung da tshe khyo ajo da tshe da mo da tshe sen mo he da khyo ri nyang nga yu ben shang tsho lo ge dang thang chad su mo den yu kai wu ri, na phyo na bau sabi bya phung mo khai thuʼ do na phyo na bau yo da pyu da tshe oyu da khyo mo den yu lo, yam yu ben shang. He bang gi hau da akhyang ayo ri shaya wen ga ze ayo ajo. Nyanu da na phyo na bau ri tsi ge shi mo ma che ga ze ajo da akhyang ayo ngoi. Nyanu gi o su mo, nyanu gi hang ri ase lem kho, English khyo gi hopeless. Lem ma ze hang ne ye sho za abo. Nyanu ne phu gung shing gai mo khai thuʼ do ze ngoi, ngo sho lo. Khyoi Yu Asang Yesu Khristu da mungdang shoʼ gyo kai wu ri, nyanu da yimi nug lem mo akhang ga che abui lo ga naʼ ko naʼ she nyi ngo sho lo. Yesu Khristu da mungdang shoʼ gyo kai wu ri, he yuʼ gi nyanu da na phyo na bau ri yo gi na nga su ngoi, da ze ri joʼ gang gang tang tang lem kho lo akho ze lo myang nyi ze ngoi. O su mo Yesu ri lo da khyo mo, Yesu yo shoʼ gu ashoʼ nyanu yen ka. Yesu ashoʼ gu thang ne Yesu gi che nan te la. Nanu da gung du ri, nanu da khanjung bang ne lo ton shi ge ka pyen ka. Nyanu Laming khyo ga ne so da ga ate, dang thuʼ khu tu ate. Nyanu ka lo gyo yu lo. Ye lo khanjung bang jang, ye lo da khyo khye lai mo, nyanu da akhang no na phyo na bau ge lo da ze shoʼ khan yo lo, Mangsoo ri atho de jeju bo da khyo ri kue da ze ri je mungdang mo mi ngo bo nyi ze ngoi. O su mo akhang dang mo te lo da jan du u le mo yu kai wu ri, tshang su byu yi gi yoʼ gyin thang da ze, Mangsoo shi khun mo jeju chung ba da ze ri yoʼ gyin nyi da, jeju chung ba khyo myu shoʼ jo nyi da, ji yu su kan yoʼ, yimi nug lem yoʼ, akhyang ayo yoʼ, myu shoʼ ja yoʼ Mangsoo shi khun mo jeju ge chung nyi da o, je da mi pho yi. He da akhang na phyo na bau ge no yang lo lo jeju chung da khyo. Luka mosao ajung da tshe nye, ajo da tshe da mo da tshe gau da akhyo mo lo nga yu ri, he da je mungdang mo mi ri yo phe nga yu ze ngoi. O su mo dang thang thang dang sai da khyo te no ze ge, akhe nye mau mi thoʼ mo nyanu myi ko, myi shoʼ khyo, gyau pho dain pho khyo, na phyo na bau khyo, mau pho da khyo ajaʼ ajaʼ bo nyi da akha, nyang dung jo la chi nu yi ye, nyang Mangsoo ri lemjing da nya zo nya du yi ye, he mau mi thoʼ mo kangso du nyi ze ngoi. Ho su mo he da khyo ri dang ngai jang mo yo lui dui na, yo gi na, man jeju yo yu na Yesu Khristu nyi ze ngoi. Ho su yi mo Yesu Khristu mi da ze ri nyang ne khyoi yu da asang Mangsoo, nyang ne mai jeju yo bi da jeju ase ngo nyi da. Ho su yi mo akhang mungdang mo te yang de, ngo ne phau da ze ngoi. Ho su yi mo je da mi pho yi, nang ngo dang ngai Mangsoo shi khun mo khayi yoʼ khe nyi lo e, khayi naʼ kong naʼ she nyi lo e, khayi ngu byo nyi lo e, Mangsoo da mungdang yo da ge, jeju chung lo gi shang, lo ben shang, yin bi ze yo da ge dang sai kai ze ngoi. Mungdang ne dan gyo nyi je da mi pho, wi nyanu yi nge zo gi zo dang ngai bang ne Mangsoo ang ge mau pho da mai jeju shi mai bi ge ja o, dang sai kai o. Jeju gyi gyi de.